Apai ke sambuela na kene ne pasa na wan gawe. A kara be mai mai na mena sa sa la ko mana me irela eu. Irela eu me 35 ya kame ya dan irela pe wein Pingelap. Taka, ya dan manaman. Wein Pingelap taka, man irela eu in message constitution. Wein Pingelap taka, maya manaman. Okay, wein Pingelap es e kawewe na sa constitution o. Ya dan wasa pun me wia wein Pingelap? Wasa pun me wia wein Pingelap. Wein Pingelap wia wi ta tepe, taka, kereu manda me kisen wein Pingelap. Kereu taka, taka oras me kisen wein Pingelap. Pil kila nahsed in mail eisek riau. Okay, ngayon me eso la effective na samba. Eso la mail eisek riau. Aba me yo sa constitution na wan ye kedama. Me en increase pa me 24 malsum. Okay. Te, mail eisek riau sangin pile me kone, pile na metau, o pile na metau, pasik, kuelin pasik, wo, tau, lam, lilou, mole, wos, na wewe, kosa, tagase, tagawasa, mione, mawia kisen wein Pingelap, sangin sia, patapat, taga kusina. Me e kawewe en kisasi pa tama wein Pingelap. Tama wein Pingelap. Na e kosantin ya na constitution. Me kos mau resmi me na wein Pingelap. Na len na sa pase. Na ya wasa matna. E ya na kawewe ong sa pa tama wein Pingelap. Na iwe parian na ngay gilasan na sa constitution. Te, ong in kasaleta kan ba, council, the mayor, the is, ma sa kila ba ya na kau na mo so? Ras ka kan pili. Ya na automatic. Eso welcome to. Pa eso ras membro son sa. Ras welcome sa. Na ka kawewe ne ma ya wasa ma jurisdiction sa. Ya ma manaman sa. Pa esa kisin na. Eso me kawewe na wein Pingelap, eso ma jurisdiction ba. Ama toksan, eso pili isma kakan lokaia sa. Pa na constitution, eso ene kakan lokaia sa. Naga kita ma, ya wasa sa, ma kuma na mama. Iwe parian ne ila, ngai pamit kawewe kin, ya dan, ya meaning in, ya wewehn wein Pingelap. Ba wein Pingelap, ba ngai kasaleta. Ato ni na iyo, ngai kan pilsan na ngai pun sansan na constitution. Okay, me irela ke eisek silu, ire eisek silu ya. Irela ke eisek silu, ire eisek silu ya. Ire 13 ya, e pile ba, pusun kaun en wein Pingelap. Pusun kaun en wein Pingelap. Pusun kaun en molen sobaiti taka wein Pingelap pa meselo. Me ba wayan sak, sewe kakan wia ta kusinet, men uyan ire yo me peine to kasar teri, me anikin manaman in wakat. Me, pusun kaun en sobaiti wein Pingelap. Taka wein Pingelap. We pa toksan, ima kaun en Pingelap, wein Pingelap. Ka puso pe. Te sap pa ima wein Pingelap. Okay. Na ire siksik 2 mangin pesa, ire siksik 3. Ire siksik 3, irelap 13. Ore silu. Okay, na. E una. Office in government en wein Pingelap. Office in government en wein Pingelap. Me seat of the government, na la sa constitution. Wasa office, me office en wein Pingelap, office in government en wein Pingelap, mine, en kosanti san kusina. Te ba ya office, ya sapan government en wein Pingelap, pa ma wewe. Manga sa ira ya o, ina yo komo patra ka pa na, kusun ka ni tula. Tama pilipile ya, pa na sansa, wasa ya. E yo mas ya. Na wasa ya mas ko sa no si, ma mo, es wala mo ya ni ta ya. Wasa, konsa, wasa mo ya kusun ki. Ya, agi ba. Wein Pingelap, pa wein Pingelap pokon, na se kosa na wewe. Pa wein Pingelap. Te inan na, mane kaun en mane sovereignty wein Pingelap, pa ina to. A constitution of Pingelap ma puko o sapan wein. Te ba ya kuma ma puko o sapan wein Pingelap. Government in wein Pingelap, isi te government in wein Pingelap. Pa iman wein yo kuma na po, te ima school. Kuandu mas pa kaka pa, kuma men sapan ke wasa na dispensary na kuma ko any other mission no. Te ba umi na sa constitution, na ba pene ma jurisdiction, mine, ona ma officer ma mine, te ya dan, na ya dan wein na school. Eso es pilipile ba. Kosa me, uma kuarta ta, kuma me ta ta mama wan me Pingelap, taka wein Pingelap. Wewe ki, toka san ka ka pan ya dan wein Pingelap. Uma kuan na sa constitution na kuma ka pan wein Pingelap. Me kos me ma wan wein Pingelap. Au di me kos me ka suta wein Pingelap. Kena ya dan. Ire siksik mo. Irelap 13, ire siksik ope mane en kuadra de. Ire siksik 3. O irelap 13. Ire siksik 3 mane en kuadra. Na me eu ta purgunta ba, irelap 3, irelap kui, ba irelap 13. Ba sansa na ire siksik silu ka. Eu ya sona na sa constitution. Ire siksik silu ka, irelap 3, ire siksik silu ka. Na pile ba se kakaila ya wasa government. Government in Pingelap era uma kupan ba utan ba apan. Pingelap pokon la uma kakan kamau. Manga kuarta project me mas me kamau ila Pingelap. Asak me man control eso. Pene wasa so business lewe, te ma school. Na me, irelap 13, ire siksik silu ka. Tipu sau taka sapan government. Tipu sau taka sapan government. Irelap, ire siksik eu, irelap 13. E pile. Government teri me anikin manaman in tipu sau taka sapan government. Waya sapan government, pa uma officer, taka ima school, sapan school na po. Te kusinan, en ka kusaneti uyepen, te tokin tipu sau, taka sapan government. Pa kuma en kusinan sapan, kuma sansa office, taka school. Na, mana ila sila me, constitution mana pa, mas weka kan pen wia kama pen kosanti bakman me enda kan pa council, speaker, koma me wia kusinet kos. Mas weka kan pen wia kama okay ba sa me, is me kawai tu koma me ngai ka kan against na por. Me esa sa na sa constitution. Toka sa ma kau. En so beti, taka wen pimila. Era mama na so sa ngai waya wen pimila. Taba en ya na kasal sa ta sa na me ne sa constitution o, en ka wen taba ya wen pimila. That's why papa ko sa wen government me sik sik. E papa ko wen pimila. Dan na la sini me, e la pisa pa o ke sik sik sini. E la pisa pa o ke sik sik sini. Me ku ba ora ke piti ya dan. Ya, e la pisa pa o ke sik sik sini. Na mai pata e rela pa o tiksau taka kapwe kaile? Sap tiksau taka kapwe kaile. Government in person and kusinet, kusinet eu me in Anikila, o en anikila, sap tiksau, taka mepun me en charter government, burin en person wan kamang. Burin wan mepun na burin en person wan kamang na 1999. Ora si wia la ba saban kamang. Wewe ki saban kumang dapan. Ba, me, nene wewe, sukul tari, taka o mau sumuk mamin na po, pasa man kau. Lipo e sapan tong sa. Pinila, me pinila pena ko ko wati, sapan pinila kong tong sa. E sa sa ngan sa si, ish. Me, morene nyalan, ngan pilis me, kamana iwa. Semenue. Semenue me sepin kasap sabaran me pinila. Eso kasap sabaran me pinila. Kwa ren sapan bila daga wan shop. Emina ire pia tipa. Kosanti me masan ditawan. Mun ren kakan epwe palisa. Tumanga e las ki la Montabat, Montabat, ira la bisa pa me wataktan. E las in ire na pit esasi, ma tokasan pili member ni adan. Kon konu ke tok me la pinsia kan pili ke tok. Ire la isa kilima, ire sik sik isu. Me pile, anane, me barko. Me pile, ire la in person, me suwe kakan wokita kala. Okay, ire la in person, me suwe kakan wokita kala. Ire la wunu in person in kusinet eu, me suwe kakan wokita kala, ke kiek sang na person in kusinet eu, me pene, pelien sia, me kakan wokitila. Tama kuman lokakin mayon, maksasin lokakin mayon na me na constitutional. Imna me kas kaman uya wala na irela plaso. E paeso. Me kas me pitsap. Taga taman uya ko sap na wa ko taga me. E mas kaman lokakin. Te paso no eso, eso unsa. Pautan toksa ke bebisa kan puni. Paran kapun koma na isna member, na eso me paso na nuewe. Paran mas eso lem na mo pasaban kapun na tinda. Esa sa na sia. Me sap ne pa toksa. Eso e kamen toksa eso puli kapili. Me pas me e. Kama mane mane na speaker, kama mane mane na mau, kama me, toka sa so mine na me, kama u yenta, e sa paso. Ren sa sa la mu baka ta rola, so es mo no me paso no, usa la ponte de no si a plano. Ren sa sa la mu baka ta rola, so, usa la ponte. E kusi me ma bitsia. Kumu ngai sesa, taba man pas. Amu i songan kusi me ku na pen tong sain se. Ma na wiki